Adishatz, que soi Eva, Eva l'exploradora. Uei dab los aventurèrs de la Calandreta de Pau que vam entrar en un lòc on ei pas permetut d'entrar. Tesaurs inestimables i son conservats, tesaurs deu passat, desemprovats e plan classats. E veietz de çò que parli? Despuish que l'òmi escriu, que s'a tostemps volut conservar los tèxtes a l'endost, dens mongias o bibliotècas. Uau, que l'avem trobat! Que vam vàder rics se o venem! Mès arrés lo poderà consultar si hèm aquò. Çò que'n hèm alavetz? Qu'existeish ua estructura particulara despuish lo sègle XVIII, on podem trobar documents eclesiastics, administratius, d'estat civiu, comunaus o privats, que son veieders sus plaça aus archius departamentaus. Adishatz! Adishatz! Que va plan? Qu'avem trobat un libe qui va revolucionar lo monde. Revolucionar lo monde? D'acòrd, donc un libe magic, ça, bon. Que veieram. E que'n cau hèr d'aqueth libe? Ben, que cau la portar aus archius. Ah, e ben, que s'escai plan, pr'amor qu'èm dauant los archius. Mès, e sabetz çò qu'ei los archius? Que son un lòc on conservam los documents tot en poder los consultar e que'm sembla qu'ei sovent escur, hred e silenciós. Jo, auetz ua vèsta? Ah, bon. Non? Bon, escota, que vam assajar totun. E qui ei aus archius? Qui tribalha serà? Los archivistes. Lo mestièr d'archiviste que consisteish a guardar los archius e los documents en estat. Completament. Alavetz, çò que vos prepausi coma mission, qu'anatz hèr los espions aus archius. Que vos vau balhar duas petitas camèras. E que vam partir suu camin deu document aus archius, e qu'anatz hèr los espions, espiar pertot, cercar pertot, e assajar de trobar lo camin deu libe excepcionau, deu document deus vielhs, e veir çò qui'n hèm, d'acòrd? Qui vòu filmar? Qui va? Planvenguts aus archius departamentaus deus Pirenèus Atlantics. Mercés. E voletz dar un torn dab jo? En las colissas deu servici? Òc, qu'ei un privilègi, pr'amor qu'i a pas grand monde qu'a l'autorizacion d'entrar. Donc qu'ei un vertadèr privilègi. Chança qu'avetz. Anem! Desempuish quan los archius deu 64 existeishen? Alavetz, aqueste site qu'estó bastit en 1971. E lo site de Baiona, pr'amor qu'avem dus sites d'archius per noste departament, lo site de Baiona qu'estó bastit 12 ans a. Mès los archius departamentaus en França qu'existeishen despuish la creacion deus departaments, e donc qu'existeishen despuish la Revolucion Francesa. D'ara enlà, los documents que son accessibles per tot lo monde. Abans n'èra pas lo cas. Aqueste bastiment qu'a ua forma particulara. Qu'i a hèra de triangles. Que son qué? Que son hièstras, pr'amor, tà balhar de luminositat, drin. Drin de luminositat, pas tròp. Perqué? Tà conservar los documents. Tiò, la lutz qu'ei hèra maishanta taus documents. Aqueste bastiment que s'apèra lo depòsit, qu'ei lo lòc on son conservats los documents. N'ei pas accessible peu monde. Qu'i a sonque los archivistes qu'an accès en aqueste bastiment. Donc qu'ei un privilègi d'entrar dens lo depòsit. Qu'entram adara dens lo depòsit. Aquiu qu'èm en la sala de versament deus archius, on encontram Didier, que tribalha ací, qu'a arcuelhut un versament de l'Ofici Nacionau de las Seuvas, l'ONF, l'Office National des Forêts, e on i a documents deus vielhs, mès pas tròp vielhs, de 1935, per exemple. Qu'i a documents hèra ancians, mès tanben qu'i a documents qu'an sonque quauques mes. D'acòrd. Documents pro recents, donc de quauques annadas, e qu'i a ua question de comunicacion d'aquestes documents que son a còps tròp recents. Per'mor qu'i a a còps informacions personaus que cau susvelhar abans de comunicar au monde. E plan segur, puishque tot lo monde que pòden espiar los documents. D'acòrd. D'on vienen los documents? Los documents que son aus archius, que son de dus naturas. En purmèr, qu'i a los documents publics, que vienen deus servicis publics, d'administracions, deu departament, per exemple, la prefectura, establiments publics, com los collègis, los espitaus tanben. E qu'i a ua obligacion tà aquestes servicis de balhar aquestes documents aus archius, tà'us conservar. E a costat, qu'i a documents privats que pòden viéner de la vòsta familha, per exemple, o d'enterpresas privadas o d'associacions qu'an consciéncia de la valor de documents produsits dens l'encastre de las activitats. Quin i a de documents, environ? Lo bastiment de Pau qu'a ua capacitat de 22 quilomètres linears. Que cau imaginar ua linha de documents. Ací qu'avem 20 quilomètres linears de documents. E i a sonque documents de Pau o de d'autas vilas? Aquiu qu'i a documents biarnés e a Baiona qu'i a documents deu Bascoat. En foncion deu departament qu'i a documents deu departament, sonque, quiò. Aquiu qu'èm au còr deu bastiment, pr'amor qu'i a documents de l'Edat Mejana. Aquestes documents que son particularament interessants e hèra preciós. Qu'avem ací documents que son interessants per'mor que son beròis. Per exemple, aqueste document, qu'ei un document qu'amuisha lo ligam entre los senhors de Bearn e lo reiaume de Navarra. Qu'ei un document deu sègle XV, deu rei de Navarra de l'epòca, dab ua magnifica enluminadura au bèth miei, qu'ei la marca deu rei Joan lo dusau. Que vedem tanben un petit plomb qu'amuisha tanben lo blason deu rei. Aqueste document qu'ei en pergamin e qu'èra restaurat quauques ans a, tà protegir e vàder solide lo document. De quan data lo mei vielh document present hens los archius? A Pau, qu'i a aqueste document, qu'ei un rotlèu de pergamin, hèra long, mei de 4 mètres. Donc qu'ei conservat dens ua caisha especiau, dab un film, un polièster, qu'ei un polièster de conservacion, e que podem véder un petit tròç, qu'ei un cartulari, donc un recuelh de tèxtes hèra important tau un parçan, qu'ei un tèxte de privilègis, de pactes, de donacions, qu'ei donc peth d'anhèth o de vetèth, lhèu, de moton, de craba, e que pertòca lo Mas d'Asil. Uei lo dia qu'ei au departament de l'Ariège. Mès a l'epòca qu'èra lo parçan deus comtes de Foish. E donc que son los davancèrs de Gaston Febus. Aqueste document que data deu sègle 12au. Qu'ei escrivut en quau lenga? Qu'i a un drin de latin, un drin de gascon, ua mesclanha. Qu'èm en la sala de desemposcatge, que vedetz Valeria har quauquarren d'especiau, un drin. Que neteja los libes. Pr'amor la proba qu'ei un problèma taus archius, qu'i a risques d'eslorit dab la proba, que pòt minjar los documents, los papèrs, las tintas tanben. E aquiu qu'aspira? Quiò, qu'ei un aspirator, mès pas lo de la casa, dab bròssas tanben, que son peus naturaus de sanglar, de pòrc tanben, de craba. E qui son doç, donc qui n'an pas... Mei o mensh. Sus la cobertura que podem utilizar bròssas duras e dehens, tau papèr, que's pòt utilizar bròssas doças. Ací, donc, qu'ei ua sala de tria. Donc, los documents que'ns cau triar, per'mor qu'i a hèra, hèra de documents, 20 quilomètres, donc que cau organizar tot aquò, tà retrobar los documents dens lo depòsit. E donc, tà triar, qu'avem un sistèma de classament deus archius, dab un sistèma de cotacion, de còtas, qu'ei un drin coma la mediatèca. Donc, que cau pegar sus cada boèita, cada caisha que van contiéner documents, que cau pegar ua etiqueta dab la còta deu document. Qu'ei lo lòc, ací, on se hèn las boèitas de conservacion. Que cau crompar boèitas dens materiaus especiaus de conservacion, shens nat acide dens lo carton. E donc aquestas boèitas que son plegadas tà har ua boèita atau, que son boèitas de conservacion, on podem hicar libes, per exemple, e que serveish a protegir de qué? De la proba, quiò. E de la lutz tanben. Qu'èm en la sala de lectura, o sala de recèrca, on vienen lo monde tà har recèrcas e tà véder documents, espiar documents, estudiar documents que son dens lo depòsit. Normaument, qu'i a dus personas ací, ua presidenta de sala, qu'arcuelh lo monde, e un magasinèr que va cercar los documents tà mia'us aus lectaires. Qu'i a tanben règlas tà consultar documents d'archius. Per exemple, n'ei pas possible de béver pendent la consultacion de documents. N'ei pas possible de chopar lo dit abans de tornar la pagina. Tanben d'escríver dab un estilò, que cau utilizar un gredon. Tanben qu'i a règlas tà consultar documents que son pro recents. Los ancians, qu'i a sonque problèmas que pertòcan l'estat deus documents. Se los documents son tròp mascanhats, ne's pòden pas anar en sala de lectura. Taus documents recents, qu'i a a còps informacions personaus. Donc, que cau aténer un drin abans de poder balhar lo document en sala de lectura a la persona interessada. Donc, adara qu'avem finit la visita e que'vs convidi a un petit jòc de devinhar, tà compréner si vedetz archius o pas archius. Donc, aqueste jòc que va's passar au baish. Sabietz. Eh, pst, pst. Qu'anatz demorar dab jo, qu'èi besonh de la vòsta ajuda. Qu'èi tostemps entenut a díser dens la mia familha que i a ajòus qui an participat a l'escritura de dus documents hèra vielhs e ne sèi pas on los trobar. Donc, dilhèu que m'anatz poder ajudar. Alavetz, çò que i a mercat dessús? Fòrs e costumas de Bearn, denombrament deus huecs de Bearn. Que sabetz on los cau cercar e trobar? Seguitz-me, que sabi on ei. Bon coratge tà cercar. A tot ara! A tot ara! A tot ara! Archiu o pas archiu, a dreta, a esquèrra, on ei lo document d'archiu? A dreta. A dreta. A dreta, a dreta. Ah, vedem las esquèrras. Perqué? Non, a esquèrra. Ben, pr'amor a esquèrra qu'ei popcorn. Aha. E a dreta que vedem las escrituras. E devath de las escrituras, ok. Qu'ei papèr? Uèi. Papèr. Pensas qu'ei papèr? Òc, qu'ei papèr. Ei pas eslís, çò totun. La responsa. L'auta fotò qu'èra popcorn, aquesta qu'ei un tròç de papèr chopat. Ua auta. Un. Tanben la dus qu'ei meilèu hius de pesca. Quiò. Bah, qu'ei la un. Ah, la un. Allez. Ah, bah. Òsca! Donc l'imatge qu'amuisha un pielat de hius trobats a còps au bèth miei de las paginas. Après. La un. Esquèrra, la un? Esquèrra. Donc qu'ei un document cramat. E qu'i a hèra de documents que son atau pr'amor deu huec de la prefectura en 1908, donc hèra de documents que son perduts. Lo dus. Lo dus? Oh. Oui, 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 lo dus. Dus, dus, dus. N'ei pas ua flor. Dus, qu'ei lo coquillage. Que s'apèra un benitier, qu'ei un gran, granàs coscolh. E a dreta, qu'ei ua huelha de pergamin. Lo pergamin, quan hè caud... Ah, que hè ondadas. Ouais, ouais. Qu'a pres la calor. Non, n'ei pas ací. Que sabetz on ei, que sabetz on ei, ne sabi pas on ei. Ah, adiu, Mossur Jacques, que cercam aqueth document. Qu'ei çò qu'ei açò? Denombrament deus huecs de Biarn. Quiò, que l'avem ací. Donc, mes que cau, jo, a noste, es documents que son catalogats dab còtas. Donc, que cau trobar la còta. Mercés. Anem, que vam cercar la còta. Denombrament deus huecs de Bearn. Ah, qu'ei aqueth. E 306, qu'ei aquò la còta. Qu'avem las còtas. E 306. 6. E donc, que cau anar au quatau solèr, miei, epi 82, travada 5 e tableta 5. Qu'i vam. Donc, qu'èm ací au quatau solèr. Donc, a Pau, quatau solèr, que cau cercar er epi 82. Donc, un epi qu'ei numerotat ací. Ah, ouais, ok. 96, 94, donc, e que començam ací, ací qu'ei eth purmèr, 8, 9, donc que cau cercar 82. Donc, que cau cercar travada 5. Donc, las travadas que son numerotadas ací en haut. 1, 2, 3, 4, 5. E la cinquau tableta, de haut enlà. Prumèra, dusau, tresau, quatau. Ací que l'avem. Alavetz qu'auetz trobat aqueth libe, que vos èi balhat l'indici e qu'auetz trobat aquò. Çò qu'ei aqueth libe? Qu'ei lo denombrament deus huecs de Bearn. D'acòrd, e de quan data? 1385. D'acòrd, e qué i a dehens? Ben, que son huecs taus poblants, enfin, que tà l'impòst, que credi. Gràcia ad aqueth document que sabem qu'a la fin deu sègle XIV, eh ben, que i avèva 60.000 poblants impausants dens lo parçan, 2.000 a Ortès, lo capulh, e sonque 600 a Pau. D'acòrd, donc qu'ei un registre administratiu qui va díser las familhas qui son dens los vilatges, qu'ei aquò? Ah, tà los impòsts. D'acòrd, e donc en hèit los huecs, n'ei pas lo huec de la cheminée, lo huec qu'ei la familha. Ah, ben, ouais. Qu'ei aquò? Ah. Donc en hèit, ua familha, un huec. Ah. La familha qu'ei notada dens, eh ben, dens aqueth libe, donc i a tot un hèish de vilatges qui auem enqüèra uei lo dia. D'acòrd, e qu'èra tà balhar, tà demandar la moneda. Bon, ben, geniac, mercés. Plaser. E nosauts qu'avem trobat los Fòrs de Bearn, en latin forum, eretat de la plaça publica, qu'èra tà la justícia e tanben la civilizacion romana, qu'èra entaus poblants deu pòble biarnés. Qu'i avèva mantuns Fòrs que's hasèva aus diferents lòcs e faiçons de víver en vath o en vila, per exemple. Qu'èran longtemps manuscriuts tan importants, qu'èran actualizats, modernizats, simplificats au hiu deu temps. Cada senhor de Bearn que devèva quitament jurar de arrespectà'us. Au sègle XVI, qu'èran imprimits per la volontat de Henri II de Labrit, paibon de Henri lo Quatau. La passejada dens los archius de Pau que s'acaba. Que n'avetz pensat? Qu'èra hèra plan, pr'amor qu'avèm descobèrt que podèm interpausar hèra de vielhs documents, qu'avèm vist tanben lo vielh, çò qui hasèva, tota la moisissure, la poussière, qui n'èra nefasta tau document. Qu'èra impressionant quan èm entrats dens la pèça on i avèva tots los documents. Perqué? Ben, pr'amor qu'i a plen de documents qui son hèra vielhs dens ua sola pèça. Bon, alavetz, aqueth libe meravilhós, fabulós, çò qu'en hètz adara? Que venem tà ganhar hèra, hèra de sòs. Mes que podem tornar on l'avèm trobat. Ben, que podem tanben lo balhar aus archius. Oh ouais, lo balhar aus archius! Ouais. Bona idèa. Mercés hèra. Bon, e ben... Bon, e ben, que vos mercegi, que vos disi adishatz. Adishatz!